Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җин Светлана. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева тосхгдҗах социальн чинртә объектс бүрткҗ, ормдан селвлцә давулв. «Сурһуль-эрдм» гидг келн-улсин төсвин медлд «Баһчудын» гидг микрорайонд 600 ормта школ тосхгдҗана. Энүг ирх җилд эдлврт орулхмн гиҗ зуралгдҗана. Эн сурһульчнрт немр орм бүрдәхд туслхмн. Шин школ тосхлһнд ут тоодан 1 җува һар арслң олзлгдх. Ода объект тосхлтын көдлмш күцәгдҗәнә. Дарунь премьер гериатрин болн реабилитацин төв улднь үүлдх дәәнә ветеранмудын госпиталин техническ белдвр бүрткв. Тосхлтын көдлмш энд давсн җилд эклв. Объект таңһчин социальн-экономическ делгрлтин көтлврт орна. Энүнә үнн 800 миңһн арслң тогтана. Ода монтажн көдлмш кегдҗәнә. Батлсн зураһар объект 2024-гч җилд эдлврт орулгдх зөвтә. Хотл балһсна ар үзгт «Спорт — җирһлин кемҗән» гидг федеральн төсвин медлд тосхгдҗах дәкәд нег объектд улынь углҗ тәвлһнә болн нань чигн белдврин көдлмш күцәгдҗәнә. Тосхлтын объектд тогтсн бәәдлиг шинҗлҗ хәләснә хөөн правительствин ахлач көдлмшән шунмһадулх кергтә гиҗ темдглв. Физкультурн-эмнлһнә комплексин тосхлтд 300 миңһн арслң олзлгдхмн. Эн Элст балһсна улс цаган тустаһар давулҗ, олн зүсн спортар соньмсх орм болхмн. Эпидемиологическ бәәдл тер кевәрн нәрн болҗ үлдҗәнә. ОРВИ гемәр гемтсн улсин то баһрҗана. Коронавирус гемәр гемтснь икдҗәнә. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министр Булат Сараевин келсәр, долан хонгт эн гемәр гемтсн 30 һар күн илткгднә. Тогтсн бәәдлиг ясрулхин төлә цугнь кегдҗәнә. Хальмг Таңһчин ах эмч Джангар Санджиевин темдглсәр, ода коронавирусн гемин сүл омикрон гидг штамм гриппла дегц түгҗәнә. Нег үлү хуучта улс эн гемәр гемтх әәмшг бәәнә. ИНН герч цаас авлһна болн тоод авлһна туслмҗ әмтн дунд ик делгрлт авчана. Сүл җилд Хальмг Таңһчар үүлддг УФНС-ин 7 миңһн һар герч цаас өггдв. Алв өгдг улс ИНН-ә цаасиг онц кабинетд болн шаңһа туслмҗин порталд онлайн кевәр авч чадҗана. Эн эв-арһ хамгин әәмшг уга болн тааста болна. Юңгад гихлә дурта цагтан электронн һар тәвсн герч цаасиг авч болхмн. Электронн ИНН һарин кесн цаасла әдл зөвтә. Тер мет ИНН алв өгдг улсин шаңһа негдсн реестрәс авсн иткл цаасар герчүлҗ болхмн. Элст балһсн «Давай вступай» гидг донорск җисәнә цуг Әрәсән марафонд орлцв. Мана балһсн эн кергт орлцҗах 72 балһсн дунд 62-гчнь болв. Чимгтә донорин элч Артем Алискеров 42 дууна һазрт гүүлһнә марафонг һардв. Эн марафона һол күслнь мана орн-нутгин баахн болн эрүл-менд улсиг донор болхд урмдулһн болҗана. Энүнә тускар цааранднь мана зәңгәс медҗ чадҗанат. Тверь балһснд бәәдг спортсмен Артем Алискеров мана орн-нутгт донормуд ховр болдгиг сәәнәр меднә. Эн 3 җилин туршарт цусна гүлгин гемлә ноолдҗ, 31 дәкҗ химиотерапийд орлцад, эдгснә дару 11 өдр болсн хөөн Эльбрус уул деер давшҗ һарв. Хальмг һазрт Алискеровиг уул авъясар тосад, хадг татад, халун цә амсулв. Марафон секлһнә байрин керг-үүлдврт эн таңһчин әмтнд дуудвр кеһәд, талдан улст дөң болхасн әәхмн биш, зуг уралан зөрх кергтә гив. Әрәсәд җил болһн 10 миңһн һар күүнд чимгнә донор керглгднә. Теднәснь зуг 1,5 миңһн күүнд дөң күрггднә. Терүнәс иштә шаңһ донормудыг дөңнлһнд ик оньг өгнә. Тиигәд 2023-гч җиләс авн Әрәсән болн СССР-ин ачта донормуд җилд нег дәкҗ авдг демин мөңгнә кемҗән 5,5 процент өсв. Донормудт өгдг демин мөңгн ирх җилд 16 миңһн һар арслң тогтахмн. Терүг «Әрәсән ачта донор» гидг темдгәр ачлгдсн улс авх зөвтә. Марафон давулҗахас иштә сән дурар цусан өгх саната улсин то өдр болһн икдәд йовна гиҗ Кировск номин шинҗллтин институтын гематологин болн цус гүүлһнә әңгин һардач Наталья Малышева темдглв. Эврә сән дурар кесг дәкҗ цусан өгәд күүнә әм аврсн мана нег һазра улс олнд үлгүр үзмҗ болна. Тиигәд, үлгүрәр заахла, Алексей Аголов нидн хулһн сард Санкт-Петербург балһснд бәәдг бичкнд нөкд болв. Тер цусна гүүлгн гемәр гемтәд, чимгнә донор эркн кергтә бәәсмн. Цусан дару-дарунь өглһнә зүркнә-судцна гемәс саглхд туста болна, тер мет цогц-махмуд шинрүлгднә гиҗ донормуд келнә. Цус авсна хөөн тер лабораторт шинҗллһнд йовулгдҗ, кенд яһҗ зокхинь йилһҗ авна. Зурһан сарин эргцд донориг негдсн реестрт орулсна тускар зәңглнә. Әрәсән иргн болһн 18 нас күрсн цагас авн 45 нас күртл донор болҗ чадҗана. Эн баһ гисн 50 килг чиңнүртә болн эрүл-менд болх зөвтә. Таңһчин әмтн эврә сән дурар донор болҗ чадҗана. «Давай вступай» гидг цуг Әрәсән керг-үүлдврин болн «Вторая жизнь» гидг саңгин медлд күн болһн цус гүүлһнә мобильн комплекст цусан өгәд, талдан улсин әм аврсн деерән цусна көрңг икдүлҗ чадхмн. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Элст балһсна сурһульчнр «Дорд үзгин үйн наста шинҗләч» гидг өвәрц төсвд орлцҗ чадҗана. Эн таңһчин һоллгч ик сурһуль, Кичгә Төлән нертә хальмг келн-улсин гимназь, Элстин лицей болн хотл балһсна 2-гч, 3-гч болн 18-гч тойгта школмуд хоорнд батлсн бооцана медлд учрв. «Сетевое востоковедение» гидг нарт-делкән форумд бооцан батлгдв. Тер мет Хальмг ик сурһуль болн Әрәсән, бәәтхә һазадын орнгуд, тер тоод Китдин болн Моңһлын деед сурһулин бүрдәцс хоорнд талдан бооцан бас батлгдв. Тиигәд нөкцлтин медлд оютнрт дамшлт хоршах, номин төвдүд болн коллектив секх арһ учрхмн. Форумд 150 һар номт орлцв. «Калмыкия» РИА-д болсн брифингд ик хургт орлцачнр форумин тускар ухан-тоолврарн хувалцҗ, мана орн-нутгт дорд үзгин номин шинҗлтин делгрлтин, хамцу шинҗлтин күцәлһнә, өдгә цага эв-арһс олзлҗ, вузмуд болн академическ институтмуд хоорндк хәрлцәг батрулһна төрмүд босхсна тускар келв. Хальмгт Әрәсән Өмн үзгин федеральн округин сурһульчнрин пилот угаһар нисклһнә үүдәлтин фестивалин финал болҗана. «Калмыкия» зәңгллһнә агентствд Өмн үзгин федеральн округин бичкдүдин болн ахтнрин номин техническ фестивальд нерәдгдсн брифинг болв. ЮФО-н, ЛНР-ин болн ДНР-ин регионмудас 100 һар сурһульч фестивальд орлцҗана. Мана таңһчур һазр деегүр пилот угаһар йовдг көлг залдг арһта инженермүд ирв. Фестивалин медлд түрүнд орлцачнрин төлә сурһулин модуль болхмн. «Ойрат-Аренад» спортивн комплекст 12 наснас авн 17 күртл Хальмгин ахтнрин һарарн ноолдлһна марһан болв. Терүнд Хальмгин, Астраханск областин, Краснодарск крайин болн Донецк Улсин Республикин 170 спортсмен орлцв. Орлцачнр цуһар сән белдвр үзүлв. Өөдән балл хоршасн спортсменмүд күндллһнә һашгудар, медальмудар болн кубкар ачлгдв. Онц марһанд 50 орм шүүгдв. Марһана ашар командс дунд «Беркут» гидг Хальмгин һарарн ноолдлһна федерац һурвдгч, Астраханск областин «Харабали» федерац хойрдгч орм эзлв. Элстин «Марпех» гидг спортивн клуб нүүрт һарад диилвәчнр болв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.